ज्योति में आप मन के स्वागत करत हूँ। तो संगवारी हो, कैसे हो आप मन? बने बने हो ना? आशा करत हूँ आप मन स्वस्थ हो और एकदम मस्त हो। तो संगवारी हो, देखो, मैं कहीं घूमे ल जात हूँ। सरप्राइज नहीं रखो, सीधा बता देत हूँ कि मैं, हाँ, राज्योत्सव घूमे ल जात हूँ। तो चलो संगवारी हो, मोर संग राज्योत्सव घूमे बर। और जो भी रायपुर के रहैया है और राज्योत्सव जेमन जाना चाहत है, लेकिन समय कम होए के वजह से नहीं जा पाते, तो ओखर मन के लिए बहुत बड़े खुशखबरी है कि राज्योत्सव पहली 3 तारीख तक, आज 3 तारीख है ना, 3 तारीख तक रहिस हे, लेकिन अब एकर डेट हा आगे बढ़ के 6 तारीख तक के हो गए। तो जो जो संगवारी मन जाने वाला होहू, लेकिन टाइम के कमी के वजह से नहीं जा पाए होहू, तो चिंता करे के, घबराए के कोई बात नहीं है। 6 तारीख तक आप मन के पास समय है, आराम से आप मन घूमे बर जा सकत हो। तो संगवारी हो, मैं तो घूमे बर जात हूँ, तो चलो मैं आप मन ला दिखात हूँ कि मैं का का खरीदे हूँ और का का देखे हूँ और का का खाए तेला। तो मोर संग वीडियो में पूरा बने रहू और वीडियो के मजा लहू। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगी, पूरा देख लू, अगर वीडियो अच्छा लगी तो लाइक करू, शेयर करू, सब्सक्राइब करू। तो चलो संगवारी हो, राज्योत्सव घूमे बर। दादा रे, भीड़ है कि काय ले? तो संगवारी हो, हमन पहुंच गए हन अभी पार्किंग वाले स्थान में। पार्किंग की, मतलब, भीड़ ला देख के ही आप मन अनुमान लगा सकते हो कि अंदर कितना ज्यादा भीड़ होही करके। सब ला लगत कि आज लास्ट दिन है, इसलिए भीड़ तो अत्याचार है। संगवारी हो, सब झन ला पता नहीं है कि 6 तारीख तक हवे करके, इसलिए बहुत ज्यादा भीड़ है। मैं आप मन ला दिखात हूँ, शायद मैं आगे शूट नहीं कर पाहूँ, तो चलो। तो संगवारी हो, मैं पहुंच गई हूँ राज्योत्सव स्थल में। और आप मन देख सकत हो कि कितना ज्यादा भीड़ है, इतना भीड़ है, इतना भीड़ है कि पूछो मत। काबर कि सब कोई ला ये पता नहीं है कि 6 तारीख तक है। हर्षु के पापा, देखो आप मन, आगे आगे चलत हे हर्षु ला पाके। और ये देखो, हमन जो मेन गेट होथे ना, मतलब राज्योत्सव के स्टार्टिंग के जो मेन गेट हे, ओकर अंदर घुसे, तो हमन ला बोलत रहिस कि लेडीज मन मतलब अलग से जाओ, आदमी मन अलग से करके। अब हमन पहुंच गए हन परिवहन, मतलब अंदर में हमन देखत देखत घूमे बर निकले हन ना, तो मतलब अलग अलग विभाग बने हुए हे, तो वो परिवहन विभाग रहिस हे। और ये यहाँ पे पूरा खाए पिए के सामान, बाप रे, इतना महंगा भी रहिस हे, और कि पूछो मत, मेला ठेला में तो आप मन जानते हो। और फिर ये आगे रहिस हवे, हाँ, ये इंश्योरेंस वगैरह वाला रहिस हवे, कि मतलब इंश्योरेंस वगैरह, ये हर्षु के पापा ल इंश्योरेंस से और मतलब लाइसेंस से संबंधित कुछ काम रहिस हे, तो हमन कुछ कुछ पता करत रहे। हर्षु! याहू! हाँ। यहाँ पे हर्षु के पापा कुछ देखत रहिस हे, तो मैं रिकॉर्ड करत रही हूँ। कुछ कुछ जो कलेबाजी है, जो जो बाजार में बिक्री होथे ओला। ये हस्तशिल्प देखो संगवारी हो, ये हाथ से बने हुए कुछ कुछ कलाकारी रहिस हे जगदलपुर साइड के, तेती के चीज दिखाए गे रहिस हवे, हस्तशिल्प करके, मतलब हाथ से बनाए हुए है, स्वेटर वगैरह है और कुछ। ये भारत माता के फोटो दे रहिस हवे, मतलब चित्र बने हुए है भारत माता के, बहुत ही सुंदर भारत माता के मतलब चित्र बने हुए है। और नवा छत्तीसगढ़ गढ़बो करके लिखा है, एकदम मतलब बहुत सुंदर रहिस हे। ये हाथ करघा करके है, हाथ से कुछ कुछ शिल्पकार बने हुए हवे, मतलब हाथी घोड़ा, तो वो सब चीज ला दिखाए गे रहिस हवे यहाँ पे। और ये देखो संगवारी हो, मस्त बैठे के भी जगह बना दे रहिस हे बीच बीच में इसमें लकड़ी के, कि कोई थक गए है तो वहाँ पे आराम से बैठ सकत है। यहाँ पे मस्त गार्डन वार्डन। और ये देखो, ये गोबर के बने हुए पेंट रहिस संगवारी हो। और देखो, ये कृष्ण भगवान के मूर्ति बने हुए रहिस हे, जो कि बहुत ही सुंदर दिखत रहिस हे। ये हमर कृष्ण भगवान के मूर्ति है, एकदम मतलब बहुत ही सुंदर। ये मुर्गी पालन के यहाँ पे काम दिखाए गए रहिस हे। देखो ना, एक झन आदमी खड़े हे, अब यहाँ मेर कितना सारा मुर्गी मन ला, मतलब नकली मुर्गी हरे, तो बहुत सी, ये भी बहुत ही। ये देखो संगवारी हो, एमेर मछली पालन के काम दिखाए गे हे। इतना सुंदर सुंदर कलर। अब्बड़ भीड़ हे संगवारी हो, अब हमन घर निकलत हन। संगवारी हो, एमेर भूपेश बघेल जी के मस्त चित्र बने हुए हे और साथ ही ओखर जो कपड़ा में पूरा 32 आयोजन के बारे में लिखाए हुए हे। जो जो भी आयोजन वो करे गे हवे, वो वो आयोजन ओखर जो कपड़ा बने रहिस ना, ओमा लिखाए रहिस हवे। और बहुत ही सुंदर चित्रकारी होए रहिस हे भूपेश बघेल जी के। और ये देखो, भीड़ के तो एकदम ठिकाना नहीं रहिस हवे। पर जो भी बोलो, भीड़ तो रहिस हे, सो रहिस ही हे, लेकिन भूपेश बघेल जी हा अउ बाकी भी सब झन मन मिलके इतना सुंदर तैयारी करे रहिस हे, इतना सुंदर बनाए हे इस बार के राज्योत्सव ला। तो संगवारी हो, हमन घूम डरेन पूरा राज्योत्सव ला। इतना भीड़ है, इतना भीड़ है, जेकर कोई हद नहीं है, काबर कि सब ला लगत है कि आज ही लास्ट दिन है करके। और ये देखो, हर्षु के पापा ला, बेचारा ला, एकदम थक गए लइका पाए पाए। अब मैं मजा से घूमत हों, बेचारा एकदम थक गए। तो संगवारी हो, अब हमन घर जाथन, काबर कि रात धीरे धीरे होवत जात ना, जैसे जैसे वैसी वैसी शीत बरसत जात है, वो बच्चा भी पाए हन। तो संगवारी हो, मैं यही मिला वीडियो मिला अंत करथों। अगर आप मन ला मोर ये वीडियो अच्छा लगिस होही तो लाइक करू, शेयर करू, सब्सक्राइब करू संगवारी हो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, राधे राधे, गुड नाइट, शुभ रात्रि।